Yakko to massempajang, niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Sepakat ya? Niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala, Puangngi. Tapi pertanyaanna, aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Mammulani tu bingung. Kebesarannya. Akko massempajaki, apa kebesarannya Allah menciptakan manusia? Apakah mengingat manusia adalah mengingat Allah? Aga napancaji Puang Allah Ta'ala? Napancaji lino lollong lise. Yakko muinggerangngi lino lollong lise, de nassa sempajammu. Aga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Bingung. Halo? Bingung ni tu toh? Hah. Berarti di sini semua sholat ingat siapa? Hah. Allah. Apanya Allah diingat? Tulisan Allah, huruf. Siapa mengingat huruf dalam sholat, syirik. Mappadua. Manengka hurupu muenggerang, na Puang Allah Ta'ala tania hurupu? Hah. Berarti selama ini nappai babuata ipupu. Ipupu i nasaba anre. Ya, otakta ipupu nasaba paddisengeng. Tapi ruh belum dipupuk. Padahal iyaro matu lettu'e ri Puang Allah Ta'ala ruh. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Ma huwa nafsul mutmainnah? Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan, iyasengnge nafsul mutmainnah, ar-ruh, nyawa. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Rewekko ri Puammu dalam keadaan mario nennia ripurio. Fadkhuli fi ibadi, iko atakku, wadkhuli jannati, tamako surugaku. Iyaro tamai suruga, Pak, nafsul mutmainnah. Aga yaseng nafsul mutmainnah? Nyawa. Tennia watakkaleta. Bu, Bu, massempajaki, niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Hah? Kebesarannya. Degaga kebesaranna Puang Allah Ta'ala dienggerang. Apa ko kebesaranna Puang Allah Ta'ala yenggerang, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Iyaro ko sangenna. Napancaji lino, napancaji langi'e, napancaji tanae, napancaji sewa-sewae. Iyakko muenggerangngi sewa-sewae, muenggerangngi langi'e, muenggerangngi tanae ri lalenna sempajammu, qati'us shalah. Tarkus shalah. De nassa. Itolak sempajatta. Hah? Aganna na yenggerang? Coba kira utanaiki, Bu. Utanaiki. Ini perlu, tapadecengi pahatta iye. Boleh dijawab. Tenggerang moga lakkaitta? Ah, tenggerang. Aganna tenggerang? Mega tenggerang. Yenggerang lakkaitta narekko nacapu-capuki. Yenggerang tappana malebu-lebu, mapute-pute, mabolo-bolo, sipponi isinna. Pasti yenggerang. Yenggerang baunna. Yakko ele'i, massabu-sabungngi, ko pura cemme, manyameng-nyameng si. Yenggerang maneng. Magi kira-kira na yenggerang lakkaitta? Nasaba pura taita, pura takarawa, pura tagerru, taisseng rasana. Makkeda, oh, mappakkue rasana ko pole sampi, mappakkue pole ase, mappakkue ko monro yawai, makkue. Taisseng rasana, magai? Pura takarawa, pura tagerru. Betul tidak? Nasaba pura taita pasti tenggerang. Iya Puang Allah Ta'ala, de nengka taita, Ibu. De nengka tagerrui, de nengka takarawai, aganna melo yenggerang. Na ko mappake, Pak, bingukki. Ha? Apa jangan sampai yaseng aleta massempajang, massempajakki illa alal khasyiin, khusyuk taseng aleta, tapi de taissengngi makkeda niga tenggerang laleng sempajang. Padahal manessa ero aqimis salata li dzikri, tettongengngi sempajangnge maringgerang lao ri iya. Bapak Ibu dirahmati Allah, saya jelaskan begini. Ini tentang memupuk ruh. Pak, iyaro lo lettu ri Puang Allah Ta'ala. Iyamiro lettu, Pak. Asia taggattungenna nyawae hati. Makanya dalam satu hadis itu dikatakan, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." De natangngai Puang Allah Ta'ala tappamu, magaretta ko ga, makassikko ga. De natangngai itu. "Wa yanzuru ila qulubikum." Iye natangngai Puang Allah Ta'ala atimmu. Maga iyaro atie, Pak? De nawedding ikarawa, de nawedding igerru, tapi iyaro atie, iyenaro ti yasengnge pappenedding. Jadi iyaro ipake maringgerang ri laleng sempajang, tennia memessa paringgeranna akkalengnge, tapi paringgeranna atie. Iyaro atie aga paringgeranna pappenedding. Makanya hati itu mencakup kecerdasan spiritual, mencakup kecerdasan insting. Sedangkan akal itu mencakup kecerdasan intelektual. Ya, ko to massikola, makkuliah S1, S2, S3, ya, magguruki makkali-kali, mattamba-tamba, itu mencerdaskan akal. Iyaro akkalengnge maringgerangngi sesuai dengan apa yang bisa diraba dengan indra. Pura yita lakkaita yenggerang, berarti itu mengingat dengan akal. Purai yita, purai ikarawa, purai igerru, memori akal yang menangkap. Itu namanya intelektual, otak. Jadi tennia memang satu akkaleng, otak ipake marenggerang ri Puang Allah Ta'ala. Tapi aga ipake? Al-qalbu, hati. Bahasa lainnya pappenedding. Bahasa lainnya insting. Bu, Bu, iyakko nakennaki anging, maga rasana? Macekke-cekke to? Nakennaki kipas, macekke-cekke. Iyaro cekke'e pura taita? Manyameng tasedding? Manyameng-nyameng? Ha? Maga iyaro yita yasengnge nyameng? Ha? Bu, yakko manyameng-nyamengki sibawa lakkaita, maga tasedding? Ha? Maga warnana ero nyamengnge? Iyanaro yaseng pappenedding. Ha? Perasaan. Semua makhluk yang Allah ciptakan memiliki insting. Engka maneng pappenedding narekko engka mua ruhnya. Jekko engka ruhnya, sewwa-sewwae engka pappeneddinna. Contoh, Pak. Makkeda tauwe, tau jangeng. Iyaro tau jangengnge engka akkalenna tapi putus. Betul tidak? Pettui otana. Tapi yakko engka tau jangeng, Pak, assaleng manyawa moi, assaleng mutette'i batu ulunna, kellaga? Ah? Bore to? Namo to jangeng? Engka to jangeng, mala ko aju, mucalla iyaro to jangengnge, maga kera-keraga? Kenapa? Engka pappeneddinna, tapi de pettu otana. Ah, jadi sininna manyawae, artinya segala makhluk yang memiliki ruh, sininna manyawae engkai nyawana, pasti engka pappeneddinna. Itulah yang disebut dengan insting. Saya berikan contoh, Bu. Asu. Tisseng mua yaseng asu? Anjing. Maga uninna asue? Ambau. Engkana, au, katama kada mbau. Ya, oke. Iyaro asue, Bapak Ibu dirahmati Allah, iyakko engka asu labe, tappa mitteki batu, tappa mitteki batu, tappa gili tu mabbokka. Bau, bau. Magi nabbokka? Nasaba iyaro asue ada insting, ada perasaan, makkeda, "Ai, meloka narempe ye." Betul tidak? Meskipun de tamelo rempei, ites-tesmi. Laba asue tappa mitteki kati batu ceddena, tappa tassele tu. Kenapa? Dia punya insting, punya rasa. Padahal de nengka nassikola asue. Tapi kenapa dia bisa memahami, makkeda meloka narempe? Itulah yang disebut dengan perasaan. Contoh lagi. Bu, bere-bere. Malaki golla satu toples. Kemudian tauki ikkoro toplesna gollae, ini garam. Malaki pejje satu toples. Tauki ikkoro makkeda, ini gula. Kira-kira iyaro bere-bere nabaca ga iyaro? Tapi pasti aga nala? Gula. Meskipun engka ukina makkeda garam. Tapi beneta kira-kira tega nala ku nebburaki wae pella? Sala cedde pejje nala, mage nabacai makkeda ini gula, padahal pejje lise'na. Kenapa? Iyaro beneta dia membaca menggunakan akal, paddissengeng akkaleng. Tapi bere-bere dia membaca menggunakan insting, perasaan. Nemmo-emmo bawa, oh, ini. Dena salah alamat. Pasti golla nala. Artinya apa? Maccai bere-bere na beneta. Betul tidak? Makanya orang yang mampu membaca menggunakan insting itu lebih cerdas daripada orang yang membaca menggunakan akal. Wattunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertahannus di Gua Hira, di Jabal Nur. Nabitta bertahannus masuk di dalam gua. Yang diasah oleh Allah itu bukan akalnya, tapi yang diasah oleh Allah adalah instingnya. Makanya langsung diperintah kepada Nabi Muhammad, "Iqra." Bacai. Aga melo ibaca? Bahkan dalam beberapa riwayat, "Ma ana biqari," de wissengngi aga melo ibaca. Turun ayat selanjutnya, "Bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacai asenna Puang iya pancajiangngekko. Niga pancajiko? Itu yang mau dibaca. Makanya kita harus membaca, mengingat hanya kepada Allah. Apanya yang diingat, itulah rasa yang mengingat. Yekko perasaan ipake marenggarang, tidak perlu diucap. Makkeda, "Appakkonna yenggarang." Tapi kita mampu merasakan, sebagaimana tadi saya mengatakan, maga rasana yasengnge nyameng, tentu makkedaki manyameng. Tapi yekko makkedaka maga warnana, maga bentukna, maga modele'na, susah untuk kita jelaskan. Itulah yang disebut dengan rasa. Rasa berhubungan dengan kalbu, hati. Kalbu ini adalah sinyal langsung kepada roh. Maka roh inilah nanti yang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo? Halo? Bu? Bu? Tapahani? Agana Puang Allah Ta'ala yenggarang? Yang dipakai mengingat adalah rasa. Allah bisa dirasa, tapi tidak bisa diungkapkan seperti apa Allah itu. Itulah yang disebut dalam Al-Quran, "Laisa kamitslihi syai'un." Na iya Puang Allah Ta'ala, de'gaga sinrupa-rupa pole ri sewa-sewae. Nasaba iyako nulle mopi rampei timutta, nulle mopi pikkiri akkaletta, maka itu bukan Allah. Kenapa? Karena masih bisa diindra, masih bisa diingat dengan menggunakan akal. Sedangkan Allah itu tidak ada samanya dari apa yang kita ingat. Iyanaro Puang Allah Ta'ala. Ini, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, mencerdaskan rasa akan menyelamatkan kita. Bu, Bu, kira-kira, Bu, tega maladde jangenna tau pettue akkalenna daripada tau pettue perasaanna? Ah, iyani. Tega kira-kira maladde ujangeng to pettue akkalenna atau to pettue perasaanna? Ah, tentu makkadaki maladde ujangenna tu tau pettue perasaanna. Kenapa? Yakko akkaleng pettu, Pak, de to na mali-mali ya tu. Palinga malosu-losu mi aga lari konro wirinna lalengnge. Itu akkalenna mi pettu. Ya. Tapi ekko perasaan yang putus, iyana biasa majjangeng-jangeng. Iyana tu namega anak dara putus cinta minum Baygon, obat nyamuk dan lain sebagainya. Kenapa? Perasaan yang sakit. Ya, macawai anakmu asenna cewek-cewek ro biasa maneng ro. Ah, perasaan. Bu, Bu. Iyaro Bu yakko lesuki bolata, tappa engka kareba ilolongeng makkeda engkai lakkaimu koro gandengi janda. Kira-kira yang putus akkaletta atau perasaatta? Perasaan. Mamali-maliki ga? Wah, kadang-kadang kapau-pau. Kapau-pau. Kenapa? Perasaan yang sakit. Makanya mencerdaskan rasa itulah yang bertemu dengan Allah. Padecengi perasaanta. Iyana tu saba'na nakkeda Nabitta, "Al-jannatu fi ruhik." Na iya suruga engkai ri nyawamu. Ka tentu mappikkiriki, pega monro iyaro suruga? Suruga ko nyawata. Makanya tu ko mateki, iti e lao suruga nyawata. Okko lino, yakko engka mopi nyawata, yakko tamai suruga nyawata, insya Allah suruga talolongeng. Iyana tu nakkeda Nabitta, "Baiti jannati." Bolaku surugaku. Magai? Yakko maddibola moi iyaro yasengnge nyamekkininnawa pappenedding manyameng suruga yatu. Makanya biasa kita dengar yatu adanna to panritata pahakikie, termasuk ada-adanna Syekh Jalaluddin Rumi mengatakan, nigi-nigi tau de narasakengngi surugana lino, de naulle tama ri suruga ri ahera. Nigi-nigi tau masessa ko lino, masessa ko ahera. Halo? Bu, nigi-nigi tau masussa ko lino, masessa ko ahera. Jadi, ko engka tau ko lino nati masussa pappeneddinna, pada bani maka tama ko ranaka. Iye. Iye natama masigi e siselle uttuna tatto, deje na manyameng nasedding tudang mengkalinga caramai, tanda-tanda ya tu. Tanda-tanda itu, tanda-tanda lise ranaka ya tu. Nah, itu, Pak. Al-jannatu fi ruhik. Na iya suruga engke ri nyawata. Memaknai kalimat ini, yakko melo ipahangi, maka diero suruga engke ri nyawata, engke ri pappenedditta. Makanya ya tu, yakko engka to masessa ko lino, masessa ko ahera. Pak, iyami tu na masessa te ko lino, narekko dena makessing akkatenninna ri Puang Allah Ta'ala. Coba betaki contoh, Pak. Nabi Nuh. Nabi Nuh. Ah. Polo nyamenna pappeneddinna Pak Usmang, pura sinakka uwaie nalessika tissu. Aro. Aga napake? Pappenedding perasaan, makkeda mapella ero ustaz, sialengi tissu, itu perasaan. Iya. Napakkeguna toni akkalenna, makkeda alako tissu, Pak, mapella ustaz. Nah, itu. Bu. Bu. Nigi-nigi tau masussa ko lino, masussa ko ahera. Nabiullah seperti Nabi Yunus. Yaddemperengngi no ko tasi'e. Tengnga benni. Yanre ko bale. Tama lalenna babuana bale. Kemudian Nabi Yunus membaca, aga nabaca? Napala maneng, kenapa aktif majelis taklim? Aktif tasbih. Aga nabaca Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. E Puang, la ilaha illa anta, de gaga Puang kecuali idi Puang. Inni kuntu minaz zalimin, majeppunna iya salaka. Iyaro bahasa Ugina ro. Wettunna yaddempereng Nabi Yunus okko tasi'e, kemudian tenggelam di dasar lautan, dimakan oleh ikan. Yang diingat Nabi Yunus adalah bukan salahnya orang yang membuang saya. Tennia salanna bale manreka. Tennia salanna tasi'e patellengnga. Tapi niga salah? Inni kuntu minaz zalimin. Iya salah. Puakku maraja addampe, Puakku mattolong, Puakku tika koe. La ilaha illa anta. Idi Puang teppanga ko tasi'e. Idi Puang puttamaka lalenna babuana bale. Idi Puang puttamaka ilalenna tasi'e lettu tallemme. Inni kuntu minaz zalimin, yakko engka tassalang, iya salah. Iyanatu namanyameng pappeneddinna Nabi Yunus okko lalenna babuana bale. Nasaba magai, de nasalahkangngi tauwe. Iyamitu namasussa pappeneddingnge, yakko natujuki naseng iko memang je salah magani. Masessani tu, apa tauwe maneng salah. Iya nengka masalah bali bolana salah. Iya nengka masalah tauwe nasalang. Betul tidak? Guru na masalah-salah anak gurunna naseng, "Ai, madongo memekko, matongko memekko, mabeleng memekko." Makanya guru ini tidak tenang. Padahal yakko makessingi pikkiri'na gurue, pasti napikkiriki makkada mennengnge je macca iye nanae, tennia alena magguru, iya magguru. Halo? Iyamitu nancaji anak guru, apa madongoi, mabelengi. Jadi, ko engka anak guru madongo, tennia anak guru madongo, tennia anak guru mabeleng, gurunna mabeleng. Maga nengka anak gurunna de namacca. Halo? Inni kuntu minaz zalimin. Salahkan diri kita. Akhirnya Nabi Yunus dikeluarkan dari perut ikan. Ditanya, "Ya Yunus alaihi salatu wassalam, wahai Nabi Yunus, suro malebbina Allah Ta'ala, tega monro kaminang manyameng ko tuo ri lebo'na lino?" Makkeda pangulutta Nabi Yunus, de'gaga onro pura wonroi kaminang manyameng kecuali wettukku muttama ri lalenna babuana bale. Halo? Ya, jadi baja, appanreangi buaja leta. Akko massumoki pole babuana buajae, akko makkada mopi, onrong kaminang makessing babuana buajae, ae, padani Nabi Yunus. Halo? Contoh lagi. Nabi Ibrahim alaihissalam. Bagaimana Nabi Ibrahim? Dilemparkan di dalam kobaran api. Api besar yang dinyalakan oleh Raja Namrud. Setelah itu dilemparkan Nabi Ibrahim bersama dengan pasukan raja zalim ini. Cek. Berkobar api membakar dirinya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya nar, kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim." Kau boleh menyala, tapi kamu jangan membakar tubuhnya Nabi Ibrahim. Engkau harus dingin dalam keadaan menyala. Api tetap menyala, tapi Allah merubah sifatnya, api itu menjadi dingin. Halo, Bu? Iyaro apie agana mapella? Apinna atau sipa'na? Sipa'na. Akhirnya api ini tetap menyala, tapi sifat daripada api itu dingin. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam, dia terduduk di dalam kobaran api itu, seraya memuji Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam tidak terbakar sedikit pun badannya. Dia bergoyang di dalam kobaran api. Kemudian pada saat keselamatan Nabi Ibrahim ditanya, "Ya Ibrahim alaihissalam, di mana letaknya kamu paling bahagia di dunia ini?" Apa kata Nabi Ibrahim? "Di saat Allah menguji saya, dilemparkan di dalam kobaran api, kemudian di situlah tempat yang paling nikmat saya rasakan." Jadi, Pak, de'gaga Nabi masussa pappeneddinna ri lalenna ujiangnge. Warekko contoh lagi. Nabi Ayub. Iyaro Nabi Ayub sininna watakkalena ulekeng maneng, betul tidak? Ulekeng maneng, kecuali lisannya dan hatinya. Ditanya oleh istrinya, "Ya Ayub, kenapa kau tidak minta kepada Allah agar seluruh badanmu itu berhenti dimakan ulat? Waseng Nabi ko. Maneng kananre maneng ule alemu." Makkeda Nabi Ayub, "Wahai istriku, bukankah saya bersyukur menerima hadiah dari kekasihku? Izinkanlah ulat-ulat ini memakan badanku, tapi aku hanya meminta jangan dimakan hatiku karena aku menggunakannya untuk mengingat kepada Allah, dan tidak dimakan lisanku karena hanya lisanku yang bisa mengucapkan zikir dari hatiku." Namua akkalenna Nabi Ayub, otana nanre maneng toro ule, Pak. Tapi hatinya senantiasa berdenyut, "Allah, Allah, Allah." Ya Ayub, kamu bahagia dengan belatung? Saya bahagia karena saya bersedekah kepada ulat-ulat yang memakan dalam tubuhku. Kira-kira tau lima toma apa koro, Bu? Jangankan ule manrei alaleta, beneta nabawa nalaria, lakkaitta nabawa nalaria janda, Pak, degaga nyameng tasedding. Betul tidak? Nih. Maka sebenarnya yang perlu kita rawat itu adalah insting, rasa. Jadi lo rasata ro, itulah yang kita rawat. Makanya dikatakan orang yang selamat memiliki dua sifat. Sifat yang pertama rasa syukur, sifat yang kedua rasa sabar. Jadi rasa syukur, hati merasa bersyukur, merasa gembira, merasa nyaman. Kemudian kalau ditimpa musibah, hati merasa sabar, merasa semua dari Allah, merasa menggugurkan dosa dari penyakit, merasa selalu nikmat. Bahwa ini adalah hadiah dari Tuhanku. Imam Ghazali bukan nabi, tapi ada mengatakan dia adalah seorang wali. Yakko de'na malasa, degaga lasa kenna lalenna tassiminggue, nasappa makkada, "Magi nallupaika Puakku?" Iya tosi idi, iya nakennaki lasa, nappai tassise siuleng, magasi nakennaka lasa. Kenapa? Rasa yang berbeda. Pada-pada lasa, tapi merasakannya yang berbeda. Ada yang merasakan sebagai hadiah dari Allah, itulah para wali. Iyanaro to ripilenna Puang Allah Ta'ala, to salama'na Puang Allah Ta'ala. Tapi yakko natujuki musibah, narasata maja, pappenedditta maja, ika passalai Puang Allah Ta'ala, iyanatu ranaka sitongenna. Tamani ranaka dadi sedding ale, iyanatu nato makkada, "Al jannatu fir ruh, wan naru fir ruh." Na iya suruga engka ri pappeneddinna nyawata, na iya ranaka engka ri lalenna pappeneddinna nyawata. Jadi ini, Pak, pupuklah ruh kita. Setiap kita sholat, yang dipupuk adalah ruh. Nigi-nigi tau macca rohna nainappa mate, insya Allah naisseng alena ko melo'i mate. Magai engka memettoi matu iyaro malaika'e bukkakangngi pintunna suruga riolo temmatena. Anre gurutta Muhammad Fase, pendiri Darud Dakwah wal Irsyad Takkalasi. Purai massampaja, Pak, nobbi anak gurunna maddeppe, makkedai gurutta, "Nak, lokkana muki akkalebbong." Makkedai manengnge anak gurunna, "Niga mate, Puang?" "Na, ajana muakkutana, lono mugatti muki akkalebbong." Purai naki akkalebbongnge anak gurunna, lesuni mangolo ko gurutta, "Puang, purani ki akkalebbongnge, purani ki akkiburu'e." Makkedai gurutta, "Nak, nobbi na Puakku." "Iya, nobbi Puakku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pura kia kalebbonna nappa mate gurutta. Coba. Itu namanya kecerdasan insting, kecerdasan batin, kecerdasan ruh. Jadi ko maccai rohta, insya Allah tabbukka memangni pintunna suruga riolo temmateta. Iyapo idi engkani mate ko lalenna WC, engkani mate ko tengngana galungnge, macam-macam, degaga jelas. Ah, bukan saya mengatakan ko mate te ko tengngana galungnge maja matengenna, ko mate te tengngana lalengnge maja matena, dewa kada makkuaro. Tapi orang yang memiliki kecerdasan batin, kecerdasan hati, kecerdasan ruh, insya Allah riolo temmatena engka memang na tanda-tanda natarongengi Puang Allah Ta'ala. Anre gurutta Sanusi Baco, Pak, bertumpuk berkas ketua majelis ulama provinsi waktu itu, lo ritanda tangani, makkeda gurutta, "Aja na iya mattanda tangan, Nak, nasaba makawe ni nobbi na nabitta." Sore selesai sholat asar, meninggal juga gurutta. Jadi memang tanda-tanda itu selalu dibisikkan kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang disebut dengan kecerdasan ruh, kecerdasan batin, kecerdasan perasaan. Yakko maccai perasaatta, insya Allah kita tidak mudah patah hati. Yakko maccai perasaatta, insya Allah de'na tu majjangeng-jangeng. Nasaba kennia tu akkalengnge majjangeng-jangeng, tapi perasaangnge majjangeng-jangeng. Makanya perasaan itu harus diolah, perasaan itulah yang melihat Allah di dalam salat. Kalau kita mampu melihat Allah di dalam salat, berarti kita punya rasa yang cerdas. Kalau rasa kita sudah cerdas, insya Allah di mana pun kita berada, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Kita mampu merasakan di mana pun berada, ada Allah bersama dengan kita. Dan siapa yang merasakan itu, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah, de naita sewa-sewai kecuali Puang Allah Ta'ala talle ri lalenna pakkitanna. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membimbing kita untuk memupuk hati kita, agar hati kita menjadi hati yang selamat dan kita akan menjadi penghuni surga. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. بالله التوفيق والسعادة. هدانا الله وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.